接下來，𠊎俚來看長篇寫作，作文。寫作文个時節，有幾點愛注意。第一，愛達到題目要求个字數。第二，至少愛留一半个考試時間來寫。第三，愛注意寫題目之前愛空四格，逐段開頭愛先空兩格。第四，愛使用標點符號，書寫正體字，毋好寫簡體字哦。作文係書寫个綜合能力。愛提醒大家，第一步，題目定著愛看真，係講文不對題，問題當大。第二步，愛先想好歸篇个文章，你打算仰般寫，正落筆去寫。做毋得緊寫緊想，恁樣時間會毋罅。第三，文章定著愛分段，做毋得摎摎合合。第四，當然，正確个用字、詞彙、文法、修辭還有標點，乜盡重要。第五，愛盡量使用客語特徵詞。另外，係講你做得配合主題，使用𫣆客家老古人个諺語、師傅話這兜，文章乜會大大加分。接下來，我們就從拿到一篇作文題目開始，來思考怎麼審題、構思、呈現文章亮點到文章結尾。首先，審題是非常重要的，看錯題目或沒看清楚，寫離題了，都非常扣分。審完題，你就要接著構思，你必須在下筆之前就想好各段大綱，建構文章整體的藍圖。文章主要的內容必須有亮點。論說文，你可以利用正反不同觀點來呈現，而記敘文或抒情文一定要能具體描述令人印象深刻的事物。文章的最後，盡量配合自身經驗，回扣主題要求。很多人結束文章時，常過於匆忙而忘了扣回主題，大家要記住這一點哦。